Kaīls wisēimans, sta ast laddas meditācija. Mazīngi stalītwei pastippan dēinan be dirītun en appin, kāigi plūja laddai pa appin. Šandēinan ast raggas 7. dēina, adder laddai jāu plūja. Anga dabber plūja. Stwen tālis as dirēi en Nōgarbjan. Stwen ast Nōgarbi. Jā, as asma en Dēinawai, en Wilnei. Be dirēi teinū en Nōgarbjan, sta ast rajōns. Iz kittan pāusan mazīngi dirītun, ka prēipala, ka audāst si na Gedimīnas pillin. Pils dabber stalāi, be Augarbis dabber ast gīws. Tkums jāt wagōniks pa stan Augarbjan.